Bonsoir à toutes, bonsoir à tous. Merci de votre fidélité. C'est toujours l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence sur le terrain. Chaque jour, on est obligé de venir chez notre maman mondiale pour quand même voir l'évolution des travaux. Hier aussi, on était là. Aujourd'hui encore, nous sommes là. C'est pour juste voir comment ça se passe parce que hier, c'est-à-dire les carreleurs étaient là. Aujourd'hui encore, ils sont là. On va voir comment évoluent les activités dans ces chantiers. On va visiter. Oh, ça c'est la cuisine. Ah, ɗo ko kuri on ni. Omar, bien, hein? On va revisiter encore. Bon. C'est vraiment extraordinaire, hein? Wow. C'est vraiment extraordinaire. Voilà, no andirɗon non, hanki men arno ga. Ɗon andi ɲande o ɲande ma men hewta ka chantier ga. E na chantier o ɗo tun non, kala ka men jokki ma men hewta men ƴewto. Hanki ɗon andi hari ɗe karoje ka pliyeje ɗo waɗaka. Hande ɗum ɗo woni ko waɗa. Haray haa jooni golloɓe no jokkiti golle ɗen ka nokkuure ga. Haray o yi suudu ndun ko tawata haray ko 3 semaines waɗi pila ɗum ɗo fuɗɗa heno ka fe'uɗi ɗen ɗo. Suudu ndun e kuri o, e kaɲum e duusuuji ɗin e yaara e ɓaawo ton. Jooni kadi wona ko visite ɗen. On jaaraama, maître. On jaaraama. Way golle ɗe. E sottude seeɗa. E yawde ka. Alhamdulillah. Vraiment, e golle labaaɗe waɗi ɗo, nani? Awa, merci. O weltanaama buy, ndaari wona golle, ɗum ɗo ko hanki nde fuɗɗi. O yii hanki ɗum oya déjà, nder jom fof mettuno men, o fotuno men, kaarooji ɗen, nder ga fof wona ko daɲi. Ɗo ko salon on, voilà. O chambre ɗo kadi, woni ko daɲi. Ok. Voilà. Oh, il faut montrer, hein, le plafond. Très joli. Là-bas, hein. Voilà, donc deuxième chambre. O ɗo kadi woni ko daɲi carreau, voilà. Et la douche. Yo. Ɗo non ko maître ɗo woni nder gaaso. Yo, maître jooɗi ko yaasi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. No wayti? Ƴetti nder. Oh. Ah, ɗo kadi ndaari, labama ne. Maître, on jaaraama. Nde jam. Ah. Ala toon. Jam tun? Ƴetti nder. Kono e golle fewndi ɗo hannde kadi? Ah, nda. Gollugol o douche ɗo few. Douche o? Ah, d'accord. Ɗo ko miir on taw ka? Ah, ɗo ko miir on. Way, way. Jooni haalan men konto wona fii matériel tigi. Ah. Kono fewndo ɗo. Ɓay. Ah, golle kaaroo o, matériel ji mun ɗin ko heddi ɗo ko saaku joyi ciment. Ko non peti heddi ɗo menen e golle amen en e bonde so gooto. Fii. Bonde so. Fii ndiyan na ko natta ɗon. Ok. Ko non menen golle amen en ko ɗon saaku joyi ciment. Saaku e bonde joyi ciment. So ɗon e ndiyan kay lanni. Ndiyan? Oui, ndiyan. Ndiyan e woto. Oh, ko ɗum ɗo fof e ko to senda je. Ko ɗum ɗon heddani men ɗo. D'accord. Ah, en mo isa yo no woni noon ko janngo e 12 heures ƴettoton ɗo menen ka kaaro. Janngo e 12 heures? Inchallah. Inchallah. Et ça va? Ah. Voilà, de l'autre côté, on va rapidement visiter les douches externes. Et là, nous sommes au côté des toilettes. Donc, ka douche jini, douche externe. Oui, sous le, voilà, déjà, golloɓe no to. Voilà. Donc, douche jini. Ɗo kadi woni ko woɗɗi hen, ko ɗum woɗirten, woni ko woɗɗi, ko deux blocs ɗumanna ɗo, par bloc déjà. Voilà. Non, c'est extraordinaire, Omar. Ouais. Vraiment, vraiment, c'est extraordinaire. Merci beaucoup, vraiment, Mariam Touré, d'avoir initié ces activités. Je le dis toujours dans mes émissions, c'est du jamais vu en Afrique, on va dire comme ça, en Afrique, à plus forte raison en République de Guinée, que d'assister des personnes comme ça. Il faut voir cette maman, cette maman vraiment qui n'avait pas l'espoir, qui n'avait même pas l'espoir d'avoir quoi manger. Aujourd'hui, depuis combien de temps elle n'est pas sortie dans cette cage? Pourquoi? Parce que tout est mis à sa disposition. Tout est mis à sa disposition par l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, à sa tête Mariam Touré, journaliste. Si je dis tout, elle a tout. Les denrées alimentaires, la nourriture, tout est ici. Parce qu'elle sortait pour ça. Aujourd'hui, elle a tout ici. Elle a eu ça et voici la maison que l'ONG a construite pour elle. Donc, félicitations, bravo aussi à tous nos partenaires qui nous ont assistés dans cet autre projet. Parce que c'est grâce à vous que ça se réalise. Sans vous, vraiment, l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence ne serait pas existé dans ce pays. Donc, merci à vous. Et ça fait longtemps qu'on n'a pas dit bonjour à maman, hein, parce que toutes les fois que je viens ici, je la trouve, c'est-à-dire, endormie. C'est normal. On va partir. Voilà, c'est Assalamu alaikum. Alaikum salam. Eyo, nene. Madame Dubai. Naamu. Banu jaraama. Ne, tino maɓɓe. Hiɓe jam? Madame, on no jam? Madame Dubai. Ah, de Conakry. Ɓe aray janngo. Janngo. Ari ɓe heɓi fatunde. Ɓe feƴƴi Pita. Yaayiraaɓe amen no feƴƴini ton. Oy, nene, awa ko kontingol. Yarlama nani? Kontine nani. Awa, ɗo suti suudu ndun ɗo ka? Suudu ndun. Nene. Labama ka? Oy, no iru nene ma yene dariam. Awa en kontine. Yarlama nani? Yarlama. No ay figa? Seeɗa. On soƴƴi ka? O ñaami. Ole. Alami, alami sano. Ñaamaade. Alami yiima. Ñaamdi, ñaama, ñaamdi, nene, Mariama, en ala janngo. Mun sike bari da ka uma. Andi, ñaama, kanko woni fi mun. Mara. Ko Allah muuyi. Ko Allah muuyi. Allah. On andi Mariam Touré ko waɗaaɗo barki. Andi ko waɗaaɗo tun barki watta sifa ɗee golle ɗo. Ka. Ka. Non, non, ɓe yiyete ko diidere du'a. Diidere du'a. Ah, ok. Il y a un autre slogan, hein? Diidere du'a. Mawɓe. Feere ɓe, mawɓe men ɓe. Taalibaaɓe. E du'a, jeyaami mina ñiiri. E goro. E cabba. Min yo ɓe ɓeyda non du'a e mo. Eh, alhamdulillah. E juma ɓe naɓi. Alhamdulillah. E ɗo ɓe naɓani. Awa. Maari ni, e kakkilan teddungal e ma nani. Awa nani. Hunde waɗa e maako. Awa. Donc, heɓi feere bari no ari awa. O ndikki. O ndikki, mo e jam. O waray nani. No mi holliri on non. Inchallah, ko to baylo hewtay ɗo. O jomba. Wonon ka suudu ɗon fuu, kanko e ɓeyngu makko e onon fuu. Iyon kadi hara mo ɗo, inchallah, Allah, toroɗen Allah, yo Allah okkor mo kanko kadi hara jurriya. Ko toɓɓoto e yiitere, haray ɗo e ñande Allah muuyde. Nani? Haray non men hewtuno yettugol ɗo. Barka nani? On jaaraama. Wayyo. Ɓe sento janngo ɗo faa, ka on wullaama mo ne? Ko Mariam Touré cantan ni, eh? Ah, wallahi. Sila manque. No. On jaaraama nene. Barka. Nde yettama dango nani. Awa, awa. Barka boy. Merci. Ok.